Хъвлапын бзита. Уахьчӏва хӏара хӏстудия апны дгӏахӏрайгватӏ Егьдза Назир. Егьдза Назир ймагӏну ухӏвара ахъаз ажва чӏыда гьатахъымзапӏ, ауи йыхьыз зымгӏва аунахӏвитӏ. Ауаса дыздыруа йгӏаргваласыршвахпӏ, дзымдыруагьи йрасхӏвпӏ. Егьдза Назир щарда мцӏуата академик хьзы шгӏайыхьырцӏаз, апедагогика йгьи социальна нархара зму анаукаква рдуней академия дшнарахвуз. Назир, ауи агӏаншарала хӏара зымгӏвагьи хӏуайхӏвахӏвитӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, хӏыхьыз хара йуыргатӏ. Ужвы ари хӏнатра рыцӏа йзынахӏырхара стахъу Москва апны хӏа датшагьи щарда мцӏуата уыскӏ шгӏаджвыквуцӏаз гӏахӏдыритӏ. Хӏи хӏыбызшвата, хӏи хӏуагӏата йаъу Москва йбзазаквуа абаза бызшвала йаурыпхьауа уалагатӏ, ауаъа апхьартакӏ гӏануыршатӏ. Хӏара ауи зынгьи хӏгьгӏаквымчважвазтӏ ауаъа ауысква шцауа. Ауи ахъазла йапхъахауата хӏачважвара ахъа апны ауи апхьарта адакӏва гӏаквчважвара стахъын. Йшпакӏвшӏу швуыс, йшпадыжвгал, уагӏа щардума ауаъа йапхьауа? Швымш бзиана, сныбджьагъвчваква, сайщчваква, сахщчваква. Цӏабыргупӏ, Москвачӏвы йакӏвхӏыршутӏ абаза бызшва арыпхьара. Йыкъвупӏ ауаъа асабичваква, чкӏвынчвагьи пхӏвыспагьи уагӏа 20-гӏвыкӏ акъара сыман йапхьуана. Ну, цӏыпх бзи хӏапхьитӏ, цӏыпхчвагьи йгӏахӏрыпхьитӏ. Сынтӏа йдукваквхаз, йалгакваз, уыт аинститут йыцӏалакваз гьгӏайхым, ужва цӏахӏа ймачӏхитӏ. Ну, ужвыгьи уагӏа 10-гӏвыкӏ ракъара йгӏайитӏ, йапхьутӏ, йгӏадырында хӏван йашӏупӏ, саргьи сцутӏ щтӏаны, йасрыпхьутӏ. Йауышитӏ йшапхьу, асабиква дара йкьахвны йашӏупӏ. Ну, ага ауыс йыкъазаргьи, воскресеньекӏ ашӏупӏ хӏакъындзапхьу. Ари авоскресенье йрасхӏвуз анахьари воскресеньендза йнархъаштылхагьи йкъалотӏ, ахъа мачӏ-мачӏ мацара хӏапхьуатӏ, мачӏ-мачӏ мацара джьакӏ рхӏваквутӏ, тӏакӏвгьи хӏшвадзитӏ хӏва йашӏупӏ. Уацӏыхъван абызшва акӏвымкӏвагьи ауыт абари хӏхабза бзиква йхӏымакву, уацӏыхъваны аӡв дгӏашылари ушихъагылуша, уацӏыхъван йахӏбакӏ дибари акӏыла дшицхърагӏуша, ауытквагьи расхӏвотӏ. Уацӏыхъван хӏанчваква бзи йшайбабоз, хӏахщчваква бзи йшайбабоз, хӏуагӏа айхӏба пӏатӏу шиквырцӏуз, уытквагьи сгӏайшӏамсаны йрасхӏвотӏ. Ну, ахвычква йбаргвыпӏ хӏабызшва, воскресенье, нахьари воскресеньендза даргьи ашкол задание гӏарыртутӏ, уа йапхьутӏ, уыт къарцӏутӏ, ауи хӏуыс рымамкӏва йгьыкъам, ахъа, ну, ага урыс йкъазаргьи, гькӏадрышвам, йгӏадырында хӏван йашӏупӏ. Хӏыбызшвала йызчважвауата апхьари агӏври йазубжьума, момкӏва абызшвагьи дырдырра атахъхума? Абызшвагьи йазызбжьутӏ, аграмматический стройгьи расхӏвутӏ, уацӏыхъван агӏврагьи йасрыщцутӏ, мачӏкӏгьи йгӏвитӏ, мачӏкӏгьи йапхьутӏ, ну, ашвадзроупӏ, устный разговор хӏва хӏашӏупӏ. Абари «мыш бзи» хӏва хӏалаготӏ щтӏаны, уацӏыхъваны аунагъвашӏ йкъарцӏуша, уацӏыхъваны аунагъвашӏ йшстахъу мачӏ-мачӏ йапхьутӏ, йырдыритӏ мачӏ-мачӏ мацара. Анхъвыра дсырдыритӏ уацӏыхъваны, цӏахӏа употребительный ажваква дсырдыритӏ щтӏаны, мачӏ-мачӏ хӏапхьутӏ, хӏайцапхьутӏ, хӏтшырбжьутӏ. Рныбыжьлагьи йгьапшымзапӏ. Рныбыжьква гьапшым, ауаъа йыкъвупӏ, йгӏвбахуа акласс йапхьу ыкъвупӏ, йжвибахуа акласс йапхьу ыкъвупӏ. Уыт йайцаурыпхьарныс адара йбаргвыпӏ. Ага урыс йыкъазаргьи, хӏайцапхьутӏ, мачӏ-мачӏ йддырдыритӏ. Ну, швапхакӏ гӏазгапӏ ауи апшны. Йанакӏвзаалакӏ йрасхӏвутӏ: йахӏба швихъагыл, йахӏба швицхърагӏа, йахӏба анса къашвцӏа, са къашвцӏа, схӏвутӏ. Ну, адоскачӏвы са сангӏвыракӏ, саналгакӏ, атряпка гӏахвын сисырцкьахитӏ, аӡвгьи дгӏагыланы йгьсымихам. Ну, йсхӏвуз, значит, йгьалсам, йгьалсамгьи йырдырам. Йараби, ари шпакъасцӏара, йрасхӏварагьи стахъым, йсшвымшвымхы хӏваны. Сшпазхъвыцра схӏву мацара, уацӏыхъван мышкӏы цӏахӏа йдуз апхӏвыспакӏ йгӏалызшӏыстын, адоска азна лсыргӏвын, уацӏыхъван йанылххырныс даналага, байшӏас, схӏвитӏ. Абар, схӏвитӏ, йшвасхӏвутӏ, йайташвасхӏвутӏ, ани шва дшвйахӏбупӏ, лара йылрыцкьуатӏ, швгӏагӏвыцкъьан йызшвымрыцкьуйа, ансхӏва, ауаъа йыргвынгӏвын, йгӏагӏвыцкъьан йдрыцкьитӏ. Уи ацӏыхъванла зынгьи гьсдмыррыцкьахтӏ. Ауи зсхӏвуз, ани ухӏветӏ хӏвангьи йыргвынгӏвуам ауи ауыс. Ауи апшны щарда сырквшвутӏ. Агӏвытӏвыс ласы йгвнымгӏваны, ауыт злоу йкъарцӏо къарцӏотӏ, ауыт йызлоу йырбоупӏ йкъарцӏо. Ауи апщтӏаны аскьынгьи, значит, сгӏайшӏамсаны йсхӏвотӏ, йайтасхӏвотӏ: швыбзиаха уацӏыхъваны, швани шваби шврыцхърагӏа, ауыт бзи йыжвба, уацӏыхъван йахӏбахауа йзыкъашвцӏа, уацӏыхъван аӡв дгӏайыр, швы швунагъва дгӏашылари, ймат гӏайшвхны йкӏнышвхӏа, уацӏыхъван адзы адзба сакӏитӏ йхӏвари, акружка амгӏа шва йшвымкӏын, амгӏа йара йхьыла йнарханы швнапӏы йквыргыланы йыжвга, хӏваны уытква расхӏвотӏ уацӏыхъван. Атапочкаква йшвта дызтагылоуша, йщрыкъва, йтуфли ацӏвайзари, йгӏашврыцкьаны, данцаха йцкьадза йбари, уигьи гвыбзыгъароупӏ, ауигьи хӏватӏвисыгъоупӏ, схӏвотӏ. Щтӏан уытква йазызбжьотӏ, йыргвапхотӏ, йцӏабыргны йрыларкӏызшва йызботӏ. Ишцауала, астолица иагата иурышхау ицаз аҷкәынцәа абаза ҭҩыџьԥахеит, бзиа Уи сгәы иҭоуп, исзыҟаҵозари. Ну, изегь сзыҟамҵаргьы, џьак дсырдырыргьы, сара сзыҳәа инахәаны исԥхьаӡо џьак дсырдырыргьы уеиԥшны. Ҳара абзиараны иҳалақәаз, ҳанцәа иҟарҵақәоз, ҳабацәақәа иҟарҵақәоз, ҳаишьцәақәа иҟарҵақәоз, урҭ шеибабоз еиԥшны, бзиеибабара сҭахуп, уаҵәахәан еицхыраара сҭахуп. Уа, ара аԥхьара, абаза бызшәала аԥхьара, сидра аԥхьагақәагьы ҟагьызым ҳәа ҳаԥны иазлыҟоу тапанҭа бызшәоуп, уа узлацәажәо ашьхарала, Сара уа аԥны ашьхаруа аԥхьарақәа шԥакәыршәо? Ауи ишҟаҳҵаз ауи акәуп, саналагозгьы сҳәеит. Ну, абаза ҳа ҳмаҷуп, уаҵәахәан ҳабызшәагьы ҽашахеит, џьакы ашьхаруа ҳҳәоит, џьакы тапанҭа ҳҳәоит, џьакы шәуа ҳҳәоит, шьҭаны сара саналагоз исҳәеит, ашьхароуп шәызсрыԥхьо шәасҳәеит. Аус изакәу уҳәари, ашьхаруа аԥсуа ртәгьы иазааигәоуп, шьҭаны уа аԥсуа группагьы ыҟоуп, ҟабард группагьы ыҟоуп, адыгеи группагьы ыҟоуп, шьҭаны. Ани зны-зынла аԥсуеи ҳареи ҳаилалоит, шьҭаны ианацаҳрыԥхьогьы ыҟоуп. Ауи азыҳәа ашьхаруазаргьы ирдырында. Ауса ианакәзаракгьы исҳәоит, ашьхаруоуп ари шәасҳәо, ауса литературнагьы асоуп ҳәаны, параллельнангьы уигьы расҳәоит. Аха изсрыԥхьо ашьхаруоуп. Иара уи ус иҟоуп. Проблема иара араҟа ҳԥынгьы иааб, иауҳәаркәын, ашьхаруа қыҭқәа, Хәыжәду, Аԥсуа, Хәыжәҷкәын, сидру ауаҭ рԥны асабиқәагьы излаԥхьар аҭаххауа иара уи тапанҭа бызшәала, атапанҭа диалект иазынархо аԥхьагақәа ракәын. Ауаагьы баргәырак аанхауашәа избара, уа ушԥаԥшуа, ари иазыхаҿиа иара? Иҵабыргӡоуп уи уҳәо, вот, абар ашьарда ирзугәалеи, абар тапанҭа диалект уҳәоит. Тапанҭа диалект ҳәа изаҳҳәараз аҭахи ҳара, ҳабызшәа диалектны ишахәоит. Ашьхаруа, ашьхауа и ашәуа, ашәы, ашәуа. Ашәы зырҳәо, ну, ашәы абазақәа издыруазаап, значит, туман зырҳәо акәуп шьҭаны. Ауаа ашьхаруа зырҳәо, ашьхаҿы ибзахоз, ашьхаҿы иҟаз ракәын. Ашәуа зырҳәо, ауи ашәқәа, ашәыхьқәа, аместақәа ирбзахоз ракәын. Адиалектны иҟоу ашьхаруа ҳҳәари, ашәуа ҳҳәари ҵаҳа иҭаразшәа избоит. Но алитератураҿы тапанҭа рҳәаны уи иалалеит, тапанҭа ҳәаны уажәы иуҳәар аҭаххеит шьҭа. Ауҭ иҟоуп ауи еиԥшны, ажәа шьарда алитературнаҿы иҟамкәа, ашьхаруаҿы иҟалоны. Урҭ ауҭгьы аарысабаплара аҭахуп, урҭ иарбаҩушеит алитературна. Ауаа иалақәеи зегьы алха мацара урҭгьы аарысабаплара аҭахуп. Агазеҭ аҿгьы, уаҵәахәан художественное произведение изыҳәқәоугьы, ауҭгьы такәы иазсаҟны уи адрысабаплар еиӷьын. Уигьы ҳабызшәоуп. Ҳара ҳабацәа злашәаӡаз акәын, ҳабадуцәақәа иаадырсабақәаз ажәақәа ракәын, урҭ иацурхәар ибзиан. Уажәы рыԥхьара ҳазааихтәуеит, иурыԥхьауа ҷкәынра аҳәсақәа. Ишуҳәазла, рныбжьлагьы аԥшымхәыцгьы ааб, аԥхьарҭа иаалгақәоушгьы, иа иаалгазгьы ааб. Иҟоуп, иҟоуп, ҵабыргуп. Ауа аӡымҩагьы аҟау алагаҭа иубжьеит, ауи аԥхьара иаалгақәауа, закы иазубжьаныс иахамӡаскуа аԥхьара илгеит, аинститутк иа даҽак иҵалеит, сидрума, ауаҭ гьаҟәнамгахума аԥхьара, ишԥацо уаҵәыхәан ауаҭ рус? Ауаҭ рус шцогьы уи акәуп, ауи сара ирасҳәо уи акәуп ианааиа. Ну, ажәа азыҳәа, аурыс бызшәала задание аашәырҭо ашкол аҿы ишәзыҟамҵозари? Ара шәаанха, са сшәыцхраап, ауи алагьы сызцхраақәо џьак ҟалоит, уаҵәахәан сочинение рҳәышзари, уаҵәахәан упражнениеқәа ирцәыбаргәзари, ауи алагьы срыцхраауеит, шьҭа уи ҵаҳа қьахәны иаанагоит. Аурса, конечно, ҳара ҳшкол аҿы урҭ ауаа иҟоу атәакә, ҳабызшәала специальностьгьы раҳҭам, безусловно. Ҳара уа изаҳрышьцара иаҳҭаху абызшәа атәакә шырдырра. Ухьӡ закәи иҳәар изыҳәон уаҵәыхәан, узԥада иҳәар аџьоуап изаҭон, дахьаадыриз идырын уаҵәыхәан, иаб ихьӡ идырын, иабаду ихьӡ идырын, иҭӡахьӡ идырын, дыҟазари? Уже, значит, урҭқәа роуп ҳазшьҭоу. Арса элементарный разговорный речь зырҳәо акәуп изаҳрыԥхьо. Уи акәымзар, урҭ художественная литература, ара аписательқәа рпроизведениеқәа ҳзынаршьчеингьы, уи еиԥшгьы иҟалеит, книгақәа уаҵәахәаны излаҳрыԥхьушагьы ҳзынаршьчеит, иҳацхраауеит ара аредакциа уҳәаргьы уаҵәахәаны абари ателевидениегьы ҳазҳәаны ҳара ҳҳаҭыр зымбо дгьыҟам, ауел зегьы адара иазқьахәны арҭ еигәырӷьон иҟоуп шьҭа, уи сшәабжны исгәаԥоуп. Ҳара ҳҟаралгьы акәым, аха аҭырқәа иҿы иҭыҵны абаза зқьынгьы иааиԥхьаӡагьы инеит шьҭан, иазӡырҩеит. Ара Ӡанҩанагьы исҳәахьеит сара, абар, иандсырбо ахы саналаго, ари ҳазлаԥхьо мацәа ҳҳәоит, мацәа, мацәа. Сара мацәа ансҳәа, аҭырқәа итәаз даагылан, уара, иҳәеит, мацәа уҳәеит, иҳәеит, ҳара мацәа ҳҳәоит, иҳәеит. Иара ииаша иҳәан дсызҵаан, аҩбагьы иашоуп, сҳәеит. Мацәагьы ауеит, мацәгьы ауеит, акорень иарак акәыԥгьы. Уигьы ҳабызшәоуп. Уи зысҳәо, шәабжа нахьыҭ аҟаралқәагьы адара иџьаршьоит, ауаа ишаҳрыԥхьо уаҵәахәан. Иааири, Голландиа иҭыҵны иааины ателевидение иаадырбеит уаҵәахәан, Америка иҭыҵны иааины иадырбеит, ари еиԥшны Москва арса абаза бызшәа иаԥхьоит рҳәан. Уаҵәахәан аҭырқәа иҿы инираакгьы днеит шьҭан, дӡырҩеит, аурок ишшәаӡ иаауеит, уаҵәахәан ишасрыԥхьо дазӡырҩеит. Аса џьашьахәа ду азрыман иҟоуп ауи агруппа иаҳрыԥхьо. Иара иҳабызшәамкәа даҽаџьара авагьы узнамиума, ирымаалама, дасидур, ма абызшәа? Иҳабызшәамкәагьы инеит, инеит, иазӡырҩеит. Иазӡырҩуагьы аума аԥхьара ҽазырбжьауа, дасидур, ма заӡәы иҩыза дгьнаимдума, ишԥацеи? Ну, ауаа ишыҟақәоу уи акәуп. Абар, ауи ҳара апҟа ҳаналага, ҳара иаҳхьыԥшын, аԥсуа группагьы ҟарҵеит, адыгьеи группагьы ҟарҵеит, уаҵәахәан Ҟабарди-Черкесиагьы агруппақәа ҟарҵан, уи ауҭи зегьы ҳаицхыраауеит, уаҵәахәан ҳаицнашылоит, ҳаицаадәылҵеит, общи лекциақәа анҟаҳҵо ыҟоуп, ҳарзаԥхьоит, уаҵәахәан ауаа ҳа ҳакәымкәагьы даҽагьы группа шьарда ыҟоуп, группа 20, 24 группаны иҟақәоуп, буриати уҳәари, башкири уҳәари, татари уҳәари. Ҳара урҭ агруппақәа ианрықәухаак, уи аԥхьарала ҳа ҳагруппақәа иаушеит, ҳара программагьы ҟаҳҵеит, уи ҳа ҳагруппа злаԥхьоз, сара, например, уи адиректоргьы џьакуа иаасыццырхран, группа излаԥхьоша программагьы ҟаҳҵеит, уаҵәахәан пособиақәагьы ҟаҳҵеит, ауела ибзиоуп, ҳара анахьыҭгьы ҳа пример ҳхырхазшәа ицоит. Аурса ҳара ҵаҳа ҳазламуа, урҭ ааҳәра ҳагьзааҳәам, саргьы сагьзааҳәам, даргьы гьзааҳәам. Анахьыҭ агруппақәа иааҳәеит, уаҵәахәан ашәақәа рҳәоит, ҳара уи еиԥшны ашәа зҳәогьы дагьҳамам, изааҳәогьы дагьҳамам, ара аформагьы гьҳамам. Вот башкирская группа рнациональный форма рымоуп, шьҭан ирзырӡахт, Министерство культуры ирызнарган, аут авечерқәагьы еиқәа анҟарҵо, ҽырҩышьуа шьҭан иԥшӡаны, зегьы ирбоит башкирская группа. Ҳаргьы ҳҭахын ауеиԥш кәымжәы ишәан, уаҵәахәан хылԥа иханы, аҟама иҟәынны, ачырхәқәа ишәаны даақәланы, дааҳәыр, уигьы акультура иауан, ҳкультура изымбаз шьардоуп, измаац шьардоуп, шьҭан урҭқәак ҳзыҟаҵам, ауелагьы такәеи асаџьак ҳацхраақәар иаушан, маҷк. Иасидырма, абара астудиа, драмтеатр ауеиԥшны списать иҟарҵо ирҭахыхым формақәак ааҳарҭари, аҷкәынцәақәа ыҟоуп, аҳәсацәақәа ыҟоуп, ирышәаҵаны идҳарбарын, уаҵәахәаны иалааҳрыҳәҳәарын, выступать алаҟа дҳарҵаларын, ауеиԥшгьы ҳгәы иҭоуп, иаури. Аллаҳ иҳәосын ауигьы шәазынаӡахп, ацхыраауашгьы ааншәап, уажәы сызлауҵаара сҭаху ари акәын. Уа унархарала, унаука нхарақәа рнархарала педагогика абраҵоз дынхалуаз. Уже уи педагогика проблемақәагьы дакәу рықәцәажәара Ҵабыргӡоуп, са сызланхо ауи Москва сцазшьҭара шықәса 40 иацлеит, шықәса 40. Са педагогикоуп сызланхо, аха специальностны исымаз ауи акәын, аурыс бызшәа ишаурыԥхьоша. Аурыс бызшәа аурыԥхьаразы ҳәа, вот, аопыт, апрактика иааҳнарбеит, рыбызшәа, зыбызшәа бзианы издыра, зыбызшәа бзианы иаԥхьо аурыс бызшәагьы ласигәынҩеит, аурыс бызшәагьы ҵаҳамираны дзаԥхьоит. Ауи азыҳәа са уҭа аҩба зынгьы гьеицрысымхт. Абызшәа, ибызшәагьы уаҵәахәаны аурыс бызшәагьы аҩбагьы еицык ицоны, еиҭаирцхраауаны, еицеирысабаԥаны, урс акәын сара цельны ишсыргылоз, иҭахызшәагьы шызбоз, иаргьы урс аҟасҵон. Сара абаза бызшәагьы, аԥсуа бызшәагьы, адыгьеи бызшәагьы уаҵәахәан, ҟабардгьы, черкесгьы, аут абызшәақәа срыланхеит арҭ ашықәса ҟәамкгьы. Ауат абызшваква швабыжны джьащахъва ду рылапӀ, щарда рылапӀ. Урызхъвыцри, ауат аспециалистква йшырхӀвауа йакӀвпӀ, ауат зегьи бызшвакӀ йгӀахъыцӀтӀ рхӀвутӀ. Ауи цӀабыргупӀ, бызшвакӀын утзаны, мачӀ-мачӀ мацара, тшырпсаха, йдзыцӀа мацара, уи хъазы-хъазхан ауайапшны йгьайзайгвахым, ахъа бызшвакӀ йшгӀахъыцӀыз ауи уазхъвыцри, щардапӀ ауи йгӀазырбо бызшвакӀ йшгӀахъыцӀыз. Вот уйа аурыс йахӀхӀвапӀ, хӀыбызшва йатӀымкӀва бызшва щарда, ажва щарда алалитӀ рхӀвутӀ. Ну, ауи закӀ бызшвазагьи йалалутӀ. ХӀара урыс щарда, урыс бызшва щардагьи гӀалалитӀ, цӀабыргупӀ. УацӀыхъвангьи ауи рхӀвауа йауыпӀ, черкес бызшва щардагьи гӀалалитӀ, ажва щарда алалитӀ рхӀвутӀ. Ауыгьи цӀабыргупӀ. Ахъа ауи черкесны йгӀалалан йхӀхӀвауа ашӀы йыззыгьи гьчеркес бызшвам. Рыбжи хӀара хӀыбызшвапӀ хӀва йгьхӀаздырхым акӀвымзар. Уйа урыс уазхъвыц. Вот, былри хӀвари, былра, ну, что значит былра, йбылитӀ. А къабардла уазхъвыцри, мас, сын. Значит, ауат акӀылагьи йайпшымызшва убуштӀ, ажваква хъазы-хъазызшва. Ну, абаза бызшва хӀазхъвыцпщчан, йсачӀын йцитӀ йхӀвари, йсачӀтӀ. Сы уа убуми аныцӀа. ЙблитӀ зихӀвауа акӀвпӀ. Дальше кӀвастха йхӀвари, сы йаныцӀаз акӀвпӀи акӀвастха, головешка адына, амца йызлайцӀырхъу, сы ауаъагьи йкъоупӀ. Так что ауи убума, ут агӀвба йгӀанарботӀ, что ауи ажвакӀны йшыкъаз, хӀа хӀбызшва йанакӀыз ут йшгӀанарбоз. УацӀыхъван был-был, былра адыгейшӀыр, ауат ршӀгьи бзиа йблитӀ, ласси блитӀ зихӀвауа акӀвпӀ. Утква бзиан уазхъвыцри, ауат йшбызшвакӀыз кьангьаш аламкӀва йудыритӀ. Датшагьи угӀвахӀхвари, псу хӀвари, ауи зегьи гӀагылушва чтаны, черкес бызшвапӀ рхӀвушитӀ. Дзу хӀвари, ауи абаза бызшвапӀ рхӀвушитӀ. Но агӀвбагьи общеадыгская зырхӀвауа акӀвпӀ. Псы ауыс йгӀахӀхвапӀ, псы. Пста йхӀвари, роса зихӀвауа, пста. ХӀабызшвапӀ. Псы алума? ЙалупӀ. ПстхӀва йхӀвари, пстхӀва, значит, ажвгӀван йкъу апстхӀва акӀвпӀ. Псы уа йалума? ЙалупӀ. Рыпсара, ну, аджвджвахьа рыпсара йхӀвари. Ауи черкес бызшвума, адыга бызшвума, йакӀвымкӀва хӀыбызшвума? ХӀыбызшвапӀ рыпсара. Но псы уа йгӀанарботӀ точно хӀаргьи йшхӀымаз аупӀ псы. УацӀыхъван йаухвари апсыз, хӀара ауыс йахӀхӀвутӀ, псыз, псыдз, вернее, йшыкъацӀакъьаз утахъызар, псыдз. Псы, значит, дзы, вода, дзы, исчезающий в воде, псыдз. А ачеркес йшпархӀвауа? Ачеркесква йшырхӀвауа йакӀвпӀ, значит, бдзажвей, бдзажвей, б-дза-жвей, дз, это же хӀа йхӀтӀупӀ, дзы. АдзачӀвы, значит, йжвей, йжвейтӀ, адзачӀвы йдзитӀ зихӀвауа акӀвпӀ. Так что вот убуми йшейлапо. АгӀвбызшвагьи. Ауахъвырквын абызшваква шаргвану, йшаргву, шейлапаз, швапха щарда акӀвпӀ, швапха щарда. Ауат зегьи бзиа урызхъвыцри, ужвыгьи, значит, алитературный язык ашӀы ауат анелагьи йгӀарысабаптӀупӀ, арелагьи йгӀарысабаптӀупӀ, адиалектквагьи гӀарысабаптӀупӀ. УацӀыхъван ажваква йыдзквазгьи щаквыргылахра атахъупӀ, мачӀ-мачӀ мацара. ХӀыбызшва хӀазсакъра атахъупӀ. Ауаса ага урыс йкъазаргьи, всё равно ауи хӀыбызшва ажва, анахьыта ажва аламлакӀва гьузыкъацӀушам, ауи апш бызшва адуней йгьыквым, анахьыта ажваква аламлуаны. Ауат зегьи аспециалистква йшырхӀвауа йаупӀ, гибкость языка рхӀвутӀ, закӀ бызшвазагьи йацнархърагӀутӀ рыгвлацва уацӀыхъван, абызшваква йазааигваква уацӀыхъван, йхъарамкӀва йбзахаквауа рыбызшва аламлакӀва амал гьамам, йалалуштӀ. Назир, уара сквш щарда цӀуата унапӀы йгӀацӀыцӀыз апхьагаква ужвыгӀандзарагьи рыпхьагӀвчва рыланхитӀ, йалкӀгӀата урышв бызшва уагӀа апхьартаква рпны йшгӀаурыпхьу йшгӀаусла уметодика цхърагӀагаква Аурыс бызшвагьи хӀабызшвагьи сара йшысхӀвауа йакӀвпӀ. ДзакӀ абазазарагьи адуней йыкву, сабазоупӀ зхӀвауа, йбызшва такӀ йдырра атахъупӀ. Ну, убызшва умдыраны, сабазоупӀ ухӀвитӀ хӀваны, ушпабазо убызшва умдыраны? Ауи зыбызшва зымдыра йщардоупӀ, уи дара йгьырлажьагвышьам, ахъа ну йшцаз аурыс акӀвпӀ. Урт мачӀ-мачӀ йдхӀардырхра атахъупӀ, йхӀрыпхьара атахъупӀ. Сара йшысхӀвауа йанакӀвзарагьи йаупӀ ашкол ашӀы. Йбызшвагьи йдырра атахъупӀ, йбызшвагьи далашвадзара атахъупӀ, ну аурыс бызшвагьи йымдыркӀва гьауам. Ауи аурыс бызшва шыкъоу йаупӀ, хӀара ужвы агагьи хӀва абар хӀабызшва ага бзиан йудырыргьи уалабзахара зхӀва аурыс бызшвагьи ацумдыркӀва гьауам, щтаны агӀвбызшвагьи удырра атахъупӀ. Аҩы бызшәак умдыркәа уажәы ҳзаман аҿы абзахара баргәуп. Ну, алитератураҿы ирҳәоит, шықәсык аҿы 7 миллиардов страниц печатны иааҵаҵеит, ну, ауи аҟаралқәа зегьы еилуҵари. Ауи 7 миллиардов изаԥхьоша дыҟоума? Аурҭ абызшәа дуқәа рҿы перевод иҟарҵоит, шьҭаны нахьыҭ иацдырхраахеит. Ауи азыҳәа ҩыбызшәак имдыркәа, ибызшәа имдыркәа, аурыс имдыркәа дегьполноценнахәышам, ҭаразны дегьзыбзахәышам, газеҭ дегьзаԥхьошам, телевидение иаҳәогьы идырушам, радио иаҳәогьы идырушам. Аус ианыҟазараак, сара ишысҳәо уи акәуп, ибызшәагьы идырра аҭахуп, ибызшәагьы далашәаӡара аҭахуп, ибызшәалагьы дзаԥхьоны дыҟара аҭахуп, ибызшәалагьы дзыҩуаны дыҟазар аҭахуп, ауи еиԥш ҵәаӷьаны аурыслагьы. Ну, ҩыбызшәак рдырра баргәума? Ибаргәуп, конечно, убызшәала уаԥхьар ҵаҳа еиӷьын агырлагьы, аха урса, ну, ауи судьба всех малых народностей, ус иуҳәушазари, ауи ауп шьҭаны. Аурыс бызшәа язык общения ҳәа иҳаԥхьоит иахьа, ҳара анахьтә абызшәақәа ҳазларылашәаӡа уи акәуп шьҭаны, ауигьы ҳхәыҷқәа зегьы ирдырра аҭахуп сҳәан сара, абар азбукаҿы уалаганы, азбукагьы, второй классгьы, третий классгьы, четвёртыйгьы и дальше, значит, а вот 53-й год аҿы русский язык учебник для абазинских школ ҳәа изҳәан ауаа иалаган, значит, аурҭ аучебникқәа ҳарҿуп, иҟаҳҵоит, шықәсаԥхьаӡагьы еиӷьхар ҳҭахуп, ианеиӷьхогьы ҟалоит, ианҳзымреиӷьхогьы ҟалоит, аха уи зегьы алаԥхьоит ауи, особенно начальный классқәа. Уи абар сара ари августовский совещание аҿы аучительқәа сырниушеит, аурҭ бжара рымазар, ргәы инамӡоны кыр иҟазар, иаасарҳәари, пересдавать анҟаҳҵақәо, урҭ ирҭахқәо, иҷыдалазар, уаҵәахәан иргәнымҳәалазар, уаҵәахәан иргәамԥхолазар, иалҳхны ишыргәаԥхо еиԥшны иҟаҳҵаны, ахәыҷқәагьы имираны изалаԥхьоны иҟазар аҭахуп. Ауи ауп ҳара иаҳтәны цельны иҳамоу. Ушцәажәо ишызбо акәызҭын, уара, сидрума, педагогика наукақәа сара докторхад, академик хьзаасрыҭ ҳәа ҭынчда угьымҵәахт, ужәыгьы анаука уадынхалар. Мамоу, садынхалошт, сгьадынхалот, ужәа ҵаҳа абызшәақәа рҵаҳагьы ҽырзыскын, ужәа абызшәақәа, урыс бызшәагьы схасыршҭлам, аха ус арҭ ҳабызшәақәа ужәа сыздынхало непосредственно абхазо-адыгские языки. Иазалхҭ ауи, ауи ҵаҳа аҽазыскит ужәа. Сегьзытам, ас аҟаҵаны сегьзытам, сынхоит уажәгьы, сылақәагьы гьҵәаӷәам, аха изҳәеит, уаҵәахәан иахырҩаахеит, диктовать иҟасҵоит, саланхоит. Ужәа книжкак шьардамҵаны исырҳазыртә излаԥхьо уи акәуп. Историческая и языковая общность народов абхазо-адыгской группы. То есть, дауа хьабзан иҳалақәоу абхазо-адыгская группа языков, ҵаҳа хьабзан иҳалақәоу. Аут акы, ҩбаны языковая общность, абызшәа еиқәшәақәоу, урҭ абырсқәа рзыԥшаауан еиқәшәақәоу, ишбызшәак ишаахаҵаз аут, уи еиԥшны иҳазырны иҟоуп, ну, лассы иааҵыҵушзаап. Ҳаицәажәара рыҵа изынархаз абызшәа рыԥхьара, сидрума, науканхарақәа ракәын, уа саҳа, ан симшәара ауқь ҳзаарегәым Москва аҭуи алҵла. Дакә иаҳԥшқәауа, иаҳзырҳәқәауа ирымааль амаҭхәы шизбит, ухәыцрақәа реиԥш усла, сидрума, Москва аԥны иурыԥхьауа асабиқәа уаҭгьы абаза ԥеи ҳабызшәап. Араҟа иаақәу иаарықәхрыкәны рҳал-шанла ишыҟоу. Ауи акәымкәагьы сыхшыҩ ҩынҩажәа иҳазҵит, Москва уҭабан, сыскшагьы ақыҭа уааихит ҳәа иубоит. Шԥаҽаԥсахуа абзазара, шԥаҽаԥсахуа иара уи арыԥхьара, шԥаҽырԥсахуа асабиқәа, абри ус лхәыцрақәа. Арыԥхьара ишыҟоу акәуп. Уажәы ҵаҳа арадиогьы шәабжхеит, уаҵәахәаны ателевидение ԥхала иҟазма, ателевидениегьы егьыҟамызт, ауҭ алалоит шьҭаны, ҳабызшәа аурыс ажәақәагьы шьарданы иалалоит ҵаҳа, сара игәасҭоит шьҭаны. Уаҵәахәаны иҟоуп ауи еиԥшны, ҳабызшәала ажәа ыҟоуп, аха иара ҳабызшәала имҳәон, урысла ианиҳәогьы ыҟоуп. Ауи борьба за чистоту языка зырҳәо ыҟоуп, ауигьы маҷк ҳазсаҟалар аҭахуп. Ажәазҳәа, алыгажә уабацои уҳәари, аҳамам сцоит иҳәам, абаниа сцоит иҳәоит. Или уабацо уҳәари, абольница сцоит иҳәоит, хотя абольницагьы ачымазаҩ дахьыҟоу, ачымазаҩ агәахьыҵоу сцоит ҳәаны иузыҳәашеит. Ауи еиԥшны, особенно писательқәа, уаҵәахәаны ари ателевидение, уаҵәахәаны агазеҭ ҵаҳа шәабжны абызшәа цқьара аҭахуп. Ҳадынхалар аҭахуп зегьы, особенно учительқәа, особенно, значит, ашколқәа. Урҭ сара ашколқәа, аучительқәа срықәшәаԥхьаӡагьы исҳәоит, уажәгьы исҳәышт. Абызшәа ацқьаралагьы ҳадхалар аҭахуп, уаҵәахәан ҽеицны алитературный язык ҽеиҵнаҳрыхра аҭахуп. Аугьы иҳабызшәоуп, ҳара иҟаҳамҵари аӡәгьы ҳзыҟаиҵошам. Аурса, уара уашәуоуп, са сашьхаруоуп ҳәаны ауаагьы ус иҳамҳәоны, ана бзиараны иалоу алхтәуп, анагьы бзиараны иалоу алхтәаны, еицырхраан абызшәа литературно развивать иҟаҵатәуп, ҽауҵнарыхтәуп, сара ишызбо ала. Аллаҳ дузыразхеит, Назир, усҭа иухауа ахъазлагьы уахьчара уҳзааиҭа. Ари аԥш аицәажәара џьашьахәа акәхара шазахазлагьы, иаҳԥшқәа иааргәаласыршахеит уахьҵәа ҳара дышҳасасыз апедагогика анаукақәа рдоктор, академик Егьӡа Назир. Аллаҳ дшәызразхеит, саазгазгьы, сызӡырҩызгьы. Бзиала ҳаиқәшәеит.